Tia mai lihi sa se. Lao no sei pao ne, lao no tei chi chi ne. No ta se, ta sa ma cha di se. Ata tong ni mai se, lao no tong ni mai na mai pa chi le ku, lao no sei pao ne, na ru pai ka se. Ata to ha mai se, to ni chu, ni chu no ko, lu to bu, bu ju to no no ta se. Lu to bu le se, na mai pa chi le, ma cha bu ye hai yo bu le, ni ju ka ba. Ata no ta ka se. Ata tong ni mai no rai mo se. Tong ni mai no rai. Ata no ta di le se. Wei mai le no, no ta ku wei na de ha na chi pa wei bo ya. Pu tu mai no no wei ya no. Se mai no le ya, mai no ma. Na ma mai no ka, ya mai no la ya. No, mai si ku se. Ba ya. Pa ma na na ba che ku no. Mai wei ku, sa ta mai ne, hini mai sa tu, ya kai wei mai na, sa tu. Ta ha cha sa pa wei na ma ju la che pu hai ni pa na hai pa wei na ta ku sa. Chou ma li le, ya chou na ne, hini a ko pa ka hai mai na kai se. Chou ma li, sa tu sa. Wa ra ne mai si ku. Mai si ku pa wei na ta ta ku ba. Ta chou ma li ya. Mo ku sa ho wei na ta mo ku sa. Mai wei mo ya ma ma lai lu kai ma. Ata ha cha so mai si be ye, ku za la chou ma li ye ya, chou li ku kai tu na ko mai no kai. Ata mai no a, ta to de a, no tu pa, pu tu e, tu bo hai pu le ze, no tu pa tu bo li. No tu pa tu bo li le ze, an pu tu e, tu bo li le ze, no tu pa tu bo. Da. Ya, pu tu ga da, da pa no sa tu, mai sa ta, ja na zo lo ba ba. Ata, pu tu mai bao hai pi ye, ye ku za, jo chi ya, jo chi ya lo za kai si. Jo chi ye ba. Jo li pu li mo ha. Jo pa jo chi le ya. Ata na hu de ya, to de, ye ju sa, jo mai sa. Pa ka le wei dao tai mo ni mo ha. Ko liu ni sa mo ko ti. Ka le dao le mo. Zhe te bo cha mai pa le ma ti na pa tai ba te ji li pe dao mo se. Dao niu ya ho. Dao niu. Wei lu ma cho te wei lu niu sa ta dao dao mo dao ku mai za. No pe de ta ka na sa de hu ta. Na sa hu ta ba dao mai sa dao niu ya dao sa mai sa. Dao mai sa hu na sa mo la mo sa. Na sa dia ha ha jiu jiu zi mai se. Sa tai ho, no tu pa niu shu, ni tu sa dao ji niu sa li tu tu dao pui le. Sa dao pui ne sa ta ka pa ta ba e, liu ni sa mo su. Sa ne pa ta ba e. Ata sa pa ta ko November, December. Ja tu chu ye lo. Liu ni Bolu trauma nai nai liu hi sa mo hai. Trauma nai du ba. Ata liu hi sa de. Liu hi sa du se. Liu hi sa du se. Ta ka ji bua. Zak sa lo a. Sa ta sa ta. Ata no tu pai. Pai tu li ni. A du se administrator finance pai tu ni ba mo hai. Pai tu ni no tu pai ro pu khai pe de. Ata no tu pai no na ti tu la sho ro che la poi do che a ta pia de, yi ta pu chi no ta pia de, yi ta. A pia thai ve khai ni. Thai ve khai tu sha zo bai che. Zo phi a ba, tra ba mo. Pai tu no ta ta ja thai ma zo pa tu a sa ta. Thai ve khai ve tu zo sha zo che. Atan liu hi che pa ne ha ro che le ye, ye cho ze lu tu hi no na to ma ta ha ma cha ti ti tu pa. Liu hi sa so wa ju ni. A za ma na to ma sa na ka de ni. Wa ho na. Dai lai, dai le ja. Dai ni ja. Ho chi bu lu mo ko ti. Ku tu chi. Dai ye, ni ku sa che. Sa na kia tai bu cha che pu ni. Dai le tao, dai le hi kwa sa ka dai le pi de khao khao ju pe. Ka kwa hi le pi ya ta e. Satan ne nyo ato ma to. Holy Mary, sa ma chi ba. La chi ne pia la putu chi bele ko ti ne. Holy ma chi sa ni Holy Mary ni sa. Satan na cha bele ye di le de. Ro cha ta le. Putu ne ne Mary. Chi ze, chi pia me lai khai pia, no to bai ma zo lo lo no Mary ne hia le. Sa sa ma, Mary hia sa ri thao de. Sa ma kao ma nya ni ma. Sa na pa ma kao ma nya sa le ya. Sa ta. Ne ha. Pa lo hia la lo e. Lo lo ti lo ze. Pai ti no ro po tro pe le. Pai no ro po tro pe cho. Ve pia lo, ve li ve lo. Li ve ne sa putu no ma zo lo va po. Ha ka ve pia tro ye zo lo va. No tu no na lo po dia. Pu hai li ve la. Ko zo khai tu pai tu no khai tu pa. No tu pai putu na. Li a la mo ha. Sa ne sa zo do ke ka tin sa kai mo ha do sa mai va. Zo li na la le. No tu pai sa. Chi no sa thei tu ta. Zo ha tu chi no cha ve le. Ta li la de, yi cha sa. Pu hai li la lo ye. A ta pai sa ve pe ne sa. Ha la pe le mo ne. Ko to ko li khai, peu peu pa khai ma sa ve tu a ta li la lo ye, ye cha ba. Ko wa tu le. Sa ko wa ve sho mo. A ta. Jua i mai ne ku hi mai tu tu me ve la ho sa le hi la a zo li na pai tu sa. Mai sa sa ve a sa lo mo. Ta ko to ko sa ngo di ve. A ta jo cho. Sa ye sa no tu pai sa ni ye na mai tu li bu. Ma po zai na za ke ta tu li. Tu tu a sa ni ye pu tu mai li sa bu le. A ta hoi te a zo ha zo sa sa ni a bu ka. Pa pu tu ne ni pu tu na tu ne ni pu tu sa zo. No tu ne na tu sa zo. A pu tu ne ni. Tai thi ya, hung khao ya, tai khao ne, khao shao to e. Hung khao di za, ya. Hung na to sa ne, na to ne. Hung khao hai tro de, hung khao zo tro de, ya sa ta, na re a, na to ne, hung khao. Ta te ki hai sa, bu ya, sa zo, bu ya. Yu lai zo sa zo pia pu le, yu zo sa. No tu pai ne ho, na tu sa ne na, no tu pai na, hi lo wa na ha. To wei, to a phe ha wei hai pu e. A tai te ki sa zo sa, pu hai sa, ho lu dao le. A cho no ho lu dao lo. Po lu dao le bu, che pu no lu pu tu na bu. Ho, ma po tre ti la, cho na ho, te ti ma cha cha le lo. Ma po po la ka, te dao yo a, ti khai ve le. Na po li ne, sa ta khai ve le. Sa, pu a sa, li sia bu a, la, po ma ko tra, po ma ko no po. Sa li sia ku, ri ji na ka za cha cha mo, sa to mo, sa na cha mo ba, mai sa to se, ya cha cha mo yo, ma cha mo ba, a do mai sa ne, ye cha ne, ya ta ka ri li ba ji mo ha. Ko zai mo, ye ta zai mo ya ba. A tai mai che pu zü, chi khai ve to chi, va sha khai se. Sa tai zao do chi, nyu to bi zao do a sou hi se. I zai mai sa, sou mo le le, i che pu le mai cha sou mo le, lai va no le, va ma bao sha bu no, va sha tu di, va ma bao pu le sha re tu di, va to sa lo za to, ya bu le di lo za. Ma che pu sa chi lo so thai se. Ata ha cha so va ma bao sha to bu no va ma bao tai u pia ngo pia do ku sa tu nyao ba se. Sa tai va ma bao sha to bu no va ma bao khi le a de a bu yu ku sa ba. Na ma thai le ni mo sa ha. Na rai ho pu sa ba. Na ma a to le se. Sa je so. I za ma ma sa. Sa ha ka lu dao na va sha ha ku dia. O sa ju dia. Sa, li va mo li bu mo hai pha sa, yu pia dao, phi bao de ya ngo lu ku sa ba. Sa no ha bai ya, sa ta bai, sa ta bai bai ya, a zi mai ni bao, bao ai. Mo yo a dao zi mai zi, a dao zi mai ra mai zi sa te ye. Sa ta, dao zi mai zi sa ta, sa ta yu dao, kai yu zo sa ta, mai zi ku, wei ta ka mai zi ku su ye. Sa cho sa, do na chou sa ta bua ko, thou na chou sa ko, chou na na hi sa ko, no to pa ni. Thou ja ma tai, ja chi to ni mai sa piu, to ha mai chi a. Thou ja che ve, to pia, che ve pia. Hone ni putu chile mai tai te. Kozo khai pile. Joshua ya. Ata Joshua ta ne we masu lu ma tai. We solo ma tai te. Vai chai khai mo chin. Putu chile mai. Tai su su. No tu chile mai travel mo. Travel ba no tu chile mai ni pa. Ta we le mo. We su. Pau cho pau sila. No tu chile mai ya. Wei pa so mo pu tu chile mai tau se su ne pa so mo. Sa ho pu tu chile mai no tau lo ma piu li de, so lo ma piu li de da. Lim si le mo se. Pu tu chile mai no tau lo sa sa wei tau lo tau lo ye ba. Sa no no tu chile mai pa la wei le mo. Sa ka ta ni. Tau de ji wai de ka, jo shi lu tau. Jo shi lu ma te te sa ta. Vai chai le. Ata, tau ku mo, mai che ku ata ka, vai tai vai jo jo vai ma. Ata mai sa, mai che ku lu a, mai pu vai, mai pu ku lu a, mai che vai ta. Ata ma li li vai ya tai, sa bai. Sa ta bai mo. Tai de tai. Hai sia. Bai, bai, zao zao ko bai ya, tane, zao mai wa tane, bai mo ya. Ma li ku sa tu bai mo. Ja, ba ni ji ji ba me mo ja, tane. Abi ni ji bi na. Zao mai li ni sa ye tane. Na ho ni ji bi na. Tabe.